Asasakka innuttaaqatikka, ukioq 2020 naavoq, neriuppunga juulli nuannersumik atorsimassagissi. Peqqillusilu ukiumut nutaamut iserluarsimassasusi. Ukioq qaangiupput ukiuuvoq allanit allaanerulluinnartoq. Ukioq 2020 unammilligassaqarsimaqaaq siornatigut misilittarinngisagut Nualluussuup COVID-19-ip pilersitai aqqusaaratsigit. Nualluussuaq siammatsaaliorniarlugu assigiinngitsutigut sukateriisariaqartarsimavugut, inuttut ataasiakkaatut, ilaqutariittut aammalu nunaqqatigiittut inuunerput allatut atortariaqarsimavarput. Ilaatigut qanitavut najorsinnaasarsimanagit, timersortartut unammiuaarsinnaanerat killilersorneqartariaqarsimalluni. Tamakkua killilersuutit allaqqussinnaasimanngilavut, taamaattumillu tamassinnut qujassuteqarusuppunga. Qujarusuppunga paasinnilluarlusi Nualluussuup siammatsaaliornerannut akisussaaqataallusi ikiukkassi. Neriuutigeqaara inuiaqatigiittut ikioqatigiinnerput ukiumi nutaami nangissagipput Nualluussuup nunatsinni siuariatinnginnissaa anguniarlugu. Piffissaq manna iluatsillugu Nualluussuup akiorneqarnerani toqqaannartumik suleqataasimasut tamaasa qamannga pisumik qujaffigerusuppakka. Ukiumi nutaami nunarsuarmioqatigiit tamatta neriuutigaarput akiuussutissamik innuttaasut tamarmik neqeroorfigineqarsinnaassasut. Kissaatigaara Nualluussuup atuunnerani ataatsimoorneq takutitarsi Nualluussuup qaangiunneranni attatiinnarumaaripput. Siulitta imminut ikioqatigiittarnerisa anersaavanik takutitsilluarnartuummat. Inuiaqatigiinni ilagiit pingaarutilerujussuupput. Ukioq 2020 naajartorneranni nutaamik nunatsinni ilagiit nutaamik siuttoqalerpugut. Ukiorpassuarni ilagiinni siuttuulluni nunatsinni biskoppiusimasoq sulilluarsimanera pillugu qutsavigaarput. Taamatullu nutaatut ilagiinni siuttunngortoq sulilluarnissaanik kissaallugu tikilluaqqullugu. Ukiup ingerlaneranni ilatsinniit qimagaasimavugut. Annaasaqarsimasut, ilaqutaasut qanigisaasullu qamannga pisumik misiginneqatigingaarpassi. Neriuutigaaralu inuunermi nuannersut kingumut eqqaallugit tuppallersaatitut atorsinnaajumaarissi. Ukioq 2021-mi ullut sungiusimasatta uteqqinnissaat neriuuteqarfigivakka. Ukiuni kingullerni arlaqartuni nunatta aningaasarsiornera siuariartorsimaqaaq ukioq 2020 aningaasarsiornikkut unikaallaffiusimagaluartoq aningaasaqarnikkut inissisimalluarnitta ingerlaannarsinnaanerput qulakkeerpaa. Nunatsinni ineriartornermut aningaasaqarluarnitsinnullu kivitseqataasimasut tamaasa qujaffigerusuppakka. Minnerunngitsumik aalisartut inuussutissarsiutinilu allanik ingerlataqartut aningaasaqarnitta patajaatsumik inissisimanerannut kivitseqataanerat qujassutigerusuppara. Naalakkersuisuniit pingaarnertut angorusussimavarput nunatsinni inuiaqatigiit atugarissaarnerunissaat. Taamaattumik ukiuni kingullerni suliffissaaleqineq annertuumik qaangerniarlugu suliniutit ingerlanneqarput. Ilinniartitaaneq, piginnaanngorsaaneq aammalu inuussutissarsiutit inerisarnissaat aallunneqarput. Suliffeqarfeeqqanik nutaanik isumassarsiallu nutaat piviusunngorsinnaanerinut periarfissat annertusarsimavagut. Minnerunngitsumillu akit assigiilerseqqinnerisa kingunerisimavaat inoqarfinni tamani ineriartornermut periarfissat annertusineri. Nunatsinni sanaartukkanut inuussutissarsiornermullu aningaasaliinerit ingerlanneqarsimapput aammalu napparsimasut atugaannut pitsaanerulersitsisussamik. Minnerunngitsumillu inuiaqatigiit nammassinnaasaannik tunngavissat suliarisimallutigit. Suut tamaasa eqqarsaatigalugit nunatsinni aningaasarsiornikkut siuariartornerput paarilluassavarput, sapangissanngilarput. Nuannaarutigaara takusinnaasimagakku nunatsinni pinngortitap kusanaqisup innuttaminit aasaq manna misigisassarsiorfigineqarlunilu atorluarneqarnera. Nunatsinnilu takornarialerisut nalaataannut imaannaanngitsumik iluaqusiilluartumik. Naalakkersuisuniillu siunniupparput nunatsinni sulinngiffeqarnerup oqinnerusumik atorneqarsinnaanissaata aqqutissiuunnissaa. Naalakkersuisuniit nunatsinni takornariaqarnerup siumut aallaqqinnissaa anguniarlugu 2021 ingerlanerini susassaqartut peqatigalugit takornariartitsinermut periusissiamik nutaamik pissutsit atuuttut aallaavigalugit siumut isigisumik pilersitsissapput. Taamaaliornikkut takornariaqarnermi inuussutissarsiuteqartut 2020-mi nalaassimasaat pilertortumik qaangerneqarsinnaanissaat aqqutissiuukkumallugu. Inuussutissarsiutinik nutaanik aammalu takornariartitsinerup inerisaqqinnissaa Naalakkersuisuniit pingaartipparput. Ukiuni kingullerni suliffissaaleqineq affaannanngorsimavoq, taamaattumillu nutaaliornissamut alloriartoqarsinnaanngorluni. Aalisarneq nunatta aningaasarsiorneranni qitiulluinnarpoq. Aalisarneq ingerlalluartoq nunatsinnut napatitsisuuvoq. Taamaattorli aningaasarsiornitta siammasinnerusumik tunngaveqarnissaa sulissutigaarput. Aalisarnerup takornariarnerullu saniatigut aatsitassarsiorneq nunatta aningaasaqarneranut tapertaanera annertusiartorpoq. Ukiumi qaangiuttumi aatsitassamik piiaanissamut akuersissutit marluk nutaat tunniunneqarput. Akuersissutit takutippaat nunarsuaq tamakkerlugu aningaasarsiorneq unikaallakkaluartoq nunatta pisuussutai soqutigilluarneqartut. 2015-imiit aningaasanik illuartitsinikkut Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassat sanaartornissaat periarfissaalersimavoq. Sanaartornerlu ingerlallualereerluni. Mittarfissuarnik sanaartorneq annertuumik sulisunik atuiffiuvoq. Aammalu siunissami suliffiulersussanik malitseqalereerluni. Akunnittarfissanik nutaanik sanaartorneq aallartereerpoq. Inuussutissarsiutinillu ingerlataqartut periarfissanik ujartuillutik pilersaarusiorlutik aallartereerput. Nuannerpoq takullugu illoqarfinni taakkunani eqqaanilu periarfissaritaalersut nutaat atorluarneqarneri. Nunatsinnilu ineriartorteqataanissamut inuit kajumissusermik peqarluartut. Nunarput tamaat inerisarneqartussaavoq tullinnguupporlu Kujataani Qaqortumi mittarfiliornissap piviusunngortinnissaa. Suliariumannittussarsiuussineq ingerlavoq. Naalakkersuisuniillu naatsorsuutigaarput 2021-mi aasartinnagu sanaartornissaq aallartinneqassasoq. Kalaallit Nunaata Kujataani ineriartorneq siuariarsappat Qaqortumi mittarfissualiortoqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tamatuma saniatigut nunatsinni silaannakkut angallannerup ataqatigiissumik eqaannerusumik ullumikkumullu naleqqunnerusumik ineriartortuartinnissaanut alloriarnissaq tulleq Naalakkersuisut Inatsisartut ukiarmi saqqummiutereerpaat. Inatsisartut ukiaaneranni ataatsimiinnerminni Uummannami, Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Kangaatsiami, Narsami, Nanortalimmi, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu mittarfiliortoqarnissaanut tulleriiaarnerullu qanoq isikkoqarnissaa oqaluuseraat. Tassanilu tunngaviusumik sanaartortoqarnissaa ilalerneqarluni. Naalakkersuisuniit siunniunneqarpoq Qeqertarsuaq, Nanortalik, Tasiilaq Ittoqqortoormiullu siulliunneqarnissaat pilersaarusiornerillu piaartumik aallartinneqarnissaat. Suliassarpullu qilanaaraarput. Ukiuni kingullerni suliffeqarfiutigut ingerlalluarsimaqaat. Annertuumillu inerisaaffiusimallutik. Royal Greenland A/S-i kilisaatini nutaarsuarnik taarsersuleruttorpai. Nunarsuatsinni nutaalianerpaanik imartatsinnilu tulluarsakkanik peqalersussaallutik. Aalisarnermik inuussutissarsiutip patajaatsumik ingerlanneqarsinnaaneranut tunngavilersueqataasoq Pinngortitaleriffik nutaamik misissuutissamik umiarsuartaalerpoq. Taamaalilluni inuussutissarsiutip pingaarnersaata inissisimanera suli nukittunerussaaq. Tele Greenland A/S ukiuni sisamani kingullerni attaveqaatit annertuumik aningaasartuutaasumik nutarterlugillu inerisartuarsimavai. Tamanut iluaqutaasumik. Air Greenland A/S nammineerluta pigilersimasarput ukiup kingulliup ingerlaneranni annertuumik eqqorneqaraluarluni siunissamut pilersaarutini nalimmassarlugit ingerlappai. Ukiumi qaangiuttumi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiunut qulinut sivitsorneqarnissaannut maanna kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqartunut Naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissutit sivitsornerisigut maanna kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqartut nunatsinni angallannerup pitsanngorsarnissaanut pigisamik nutarterneqarnissaannut aammalu piffissamut ungasinnerusumut pilersaarusiornissamut periarfissaqalerput. Sivitsuinerullu iluaqutissartai takussutissaqalereerput. Air Greenlandi danskillu Issittumi illersornissaqarfiat upalungaarsimaneq pillugu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummik nutaamik ukiunut 12-inut atuuttussamik isumaqatigiissuteqarput. Ullumikkut januaarip aallaqqaataani atuutilersumik. Isumaqatigiissutit taakku malitsigisaannik qulimiguulinnik pingasunik nutaanik ujaasinermi annaassiniarnermilu atorneqartussanik Air Greenland pisaassaaq. Taakkunanilu marluk tikereerlutik. Saniatigullu inoqarfinnut mikinerusunut qulimiguullit nutaat tallimat inunnik assartuinissamut atugassat pigineqalersallutik. Taakkunani siulleq upernaamut tikittussaalluni. Saniatigut imarpik qulaallugu timmisartorsuarmik Air Greenlandip pisinissaanut isumaqatigiissut atsiorneqareerluni. Ukioq 2020 Royal Arctic Line-imut aamma alloriarnermik misigiffiuvoq. Nunatsinnut umiarsuaq assartuut nutaaq angisooq tikippoq. Aammalu imaatigut assartuinermi Eimskipimik suleqateqalernissaq sivitsortumik utaqqineqarsimasoq kiisami atuutilerpoq. Qularutiginngilaralu suleqatigiinneq siunissami nassiussanik assartuinermut akit apparnerannik malitseqarumaartoq. Aqqutillu nutaat nunatta avataanut niuernerup ineriartorteqqinnissaanut periarfissanik nutaanik pilersitsiumaartut. Soorluttaaq ukiumi qaangiuttumi nunatta kangianut umiarsuarmik aalajangersimasumik assartuissamik Royal Arctic Line pisaarpoq. Tappavunga akulikinnerusumik umiarsuaqartalernerannik malitseqartumik. Ukioq 2020-mi nunaqarfinnut pajuttaatit marluk nutaat pisaarineqarput. Ukiorlu 2021-mi nunaqarfinnut pajuttaatit nutaat pingasut tikittussaallutik. Suliffeqarfiutigut ukiuni kingullerni annertuumik inerisarsimapput. Taakkulu suliffissanik nutaanik pilersitsisimapput. Minnerunngitsumillu ineriartornerisa malitsigaat nunarsuarmioqatinnut unammillersinnaassuseqarnerup annertusinera. Nunatsinni suliffissaaleqineq akiorniarlugu Naalakkersuisut suliffeqarnermut periusiat 2015-imeersoq inerisaqqillugu periusiaq nutaaq 2021-miit 2023-mut atuuttussaq maanna atuutilerpoq. 2015-imiit ingerlanneqartut kingunerivaat suliffissaaleqinerup affaannanngortinnera. Taamaattumillu ingerlariaqqinnissami iliuusissatut anguniakkat pingaarnerit makkuupput. Siullertut inuussutissarsiorfinnik amerlanerusunik aningaasarsiornikkut siuariartortitsisussanik suliffissanillu pilersitsisussanik inerisaasoqassaaq. Aappaattut inuusuttut suliffissaaleqinerat millisarneqassaaq. Pingajuattut suliffissaqartitsinissamut iliuutsit aqqutigalugit nuna tamakkerlugu suliffeqarneq annertusarneqassaaq. Sulisullu suliffeqarfinnut tulluunnerusunut sulilersinneqartarnissaat qulakkeerniarneqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuattut pingaartilluinnarpara inuusuttatta ilinniakkamik aallartitsinngikkunik suliffeqarfinni sulilernissaat. Minnerunngitsumik angajoqqaat aningaasarsiorfissaanik amerlanerusunik periarfissaqartinnerisigut meerartaminnut pilersuinissaminnut nukissaqarnerulernissaat. Ukiuni kingullerni suliffeqarfinnik aallartisaaniartunut inatsisit nalimmassarneqarnikuupput. Tamakku malitsigaat suliffeqarfinnik aallartisaasut suliffissanik nutaanik pilersitsisut arlaqalernikuummata. Taakkulu inerisartuarnissaat pingaaruteqarpoq. Innuttaasut peqqissaanut pilersaarut Inuuneritta tre saqqummiuteqqammerparput. Pilersaarut 2020-mit 2030-mut ingerlasussami qulakkeerniarneqarpoq meerartatta nunatsinni sumiiffinni tamani toqqissimasumik peroriartornissaat. Pilersaarusiap kommunit aammalu najukkani tamani susassaqartut peqatigalugit inerisarneqassaaq. Pingaarnerpaatut aallaaviussaaq inoqarfinni tamani nukittuffiit aallaaviginissaat. Taamatullu innuttaasut tamarmik akuutinnissaat. Kalaallit qallunaallu oqartussaasuisa nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugarisaasa pitsanngorsarnissaanut suleqatigiinnerat aallartissimaleruttorpoq. 2023 tungaanut ingerlassalluni. Ukiuni tulliuttuni suliniutit arlallit piviusunngortissavagut meerartatta inuusuttortattalu inuunerissaarnerulernissaanut peqqissumillu ineriartornissaannut aqqutissiuisussat. Suleqatigiinneq aallarnerlugu ukiarmi kommunit sulinerisa nukittorsarneqarnerat ingerlanneqarpoq. Meeqqat inuusuttullu pisariaqartitsisut pilertortumik ikiorserneqarsinnaanngorlugit. Ajoraluartumik meerartatta ilai suli toqqissillutik angerlarsimaffeqanngillat. Taamaattumik angajoqqaat meeqqaminnut akisussaaffeqarneranni ikorfartorneqarsinnaanissaat minnerunngitsumillu meeqqat toqqissimasumik peroriartornissaat qulakkeerniarlugu suliat ingerlatiinnarneqassapput. Suliat ineriartornerini takussutissat ilagaat meeqqanut inuusuttunullu 18-it inorlugit ukiullit ikiorniarlugit kommunini tamani ornittakkamik pilersitsisoqarnera. Taamaalilluni angerlarsimaffimminni ajornartorsiortoqartillugu meeqqat toqqissimasumik ornittagaqalersillugit. Ornittakkami meeqqat inuusuttullu isumassorneqarnissaannik periarfissiissaaq. Pingaarnertuulli Inuuneritta 3-mi siunertarineqartut ataavartumik aallunneqarsinnaanissaat qulakkeerneqassalluni tassaasorlu meeqqat toqqissimasumik peroriartornissaannut aqqutissiuussineq. Nunatta oqaluttuarisaanerani aqqusaakkatta ilaat imaannaanngitsuusimapput. Aqqusaarsimasatta ilagaat kalaallit meerartai 22-t, sorlaqarfianniit, ilaqutaanniit, kulturianniit, oqaatsinillu ilitsoqqussaanniit peersillugit nunatsinni ilinniartitaanermut qallunaanngorsagaanermullu siuttuulernissaannut misiliutitut qallunaat nunaannut 1951-imi aallartitaanerat. Ukiut 70-ingajaat matuma siorna pisimasoq alianartoq taamanikkut meeraasunut kingunerluuteqarsimaqaaq. Pisimasup qulaajarneqarnerata malitsigisaanik danskit statsministeriat Mette Frederiksen naalagaaffik sinnerlugu utoqqatserpoq. Naalakkersuisut siulittaasuattut innuttaasutullu nunatta oqaluttuarisaanerani pisup mamianartup iliuuseqarfiginissaanut aqqut ukiorpassuarni malinnaavigisimavara. Maannalu utoqqatsertoqareernerata kingorna pineqartut ajunnginnerpaamik inuunermilu pitsaasumik ingerlariaqqinnissaannik qamannga pisumik kissaappakka. Utoqqartatta pitsaasumik pingaartinneqartutullu misigalutik akornatsinni inooqataanissaat Naalakkersuisut ukiut kingullerni suliniutigisimavaat. Utoqqaat amerlapput piginnaaneqarluarlutillu nukissaqarluartut. Taakkualu piginnaaneri ilisimasaat nukiillu inuiaqatigiinni annertuumik pisariaqartippagut. Taamaattumik Naalakkersuisunit utoqqaat pisinnaasut sulerusuttullu isertagaqarsinnaanerannut periarfissat annertusarsimavagut. Tamannali uniffigiinnarnagu ukiunut qulinut tulliuttunut utoqqarnut politikkissaq pilersaarusiuleruttorparput. Pilersaarusiorneq utoqqaat oqaaseqartartuat, kommunit, utoqqaallu kattuffiat qanimut suleqatigalugit inerisarneqartuassaaq. Ukiuni kingullerni ilinniartitaanerup annertuumik sammineqarneranut Naalakkersuisuniit ilaasimavoq siammasissumik aammalu isiginnaarutit atorlugit najugarisaq qimanngikkaluarlugu atuarlunilu ilinniarsinnaanerup annertusarnissaa. Coronallu ajornartorsiortitsinerata nalaani annertuumik misilittagaqarfigilikkatta ilagivaat ungasianiit atuartitsinerit ingerlassinnaanerat. Ukiut siuliini piareersaataasimasut annertuumik iluaqutigalugit misilittarneqarput. Pissusissamisoortutut isigaara maannamut misilittagarineqalersut ineriartorteqqinnerisigut ilinniakkat assigiinngitsut nunatsinni sumiluunniit najugaqaraluaraanni ingerlanneqarsinnaalernissaannut periarfissanik annertusaanissaq. Ullumikkummi nunatsinni inoqarfiit 90 procentii sinnerlugit pitsaasumik attaveqaateqarput. Tele Greenland A/S-ip sakkortusaaviit immap naqqanilu kabeli ukiuni kingullerni inerisartuarmagit. Misilittakkallu nutaat ilinniutigalugit internetsip periarfissarititai atorluarnerisigut nunatsinni ilinniagaqassutsip qaffassarnissaanut nutaamik eqqarsarnikkut inerisaaqqinnissarput. Ukioq qaangiuttoq nunatta nunanut allanut tunngasunut suliaani angusaqarfiulluarpoq. Pituffimmut siunissami isumaqatigiissusiorsinnaaneq nammineq nunatut qulakkeerneqarpoq. Tassanilu Danmarkimut suleqateqarnerup naligiittullu inissikkiartuaarnera ersiutaalluni. Tamatsinnut pingaaruteqarsimavoq Amerikkarmiut nunatsinniinnerat siammasissumik inuiaqatigiinnut, ilinniartitaanikkut, suliffeqarnikkut, aningaasarsiornikkullu isumaqatigiissutip iluaqutaanissaa. Taamaalilluni ukiuni arfinillit inulaarlugit ingerlareersullu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip Amerikkarmiut suliffeqarfiutaannut tunniunneqareersorlu iluarsiissutissamik isumaqatigiissiortoqarpoq. Ukiuni kingullerni Kalaallit Nunaata sinniisoqarfeqarnera inerisarsimavarput. Kingullermilu Islandimi 2018-imi sinniisoqarfimmik ammaavugut. Kalaallit Nunaata nunani allani suliniutai nangillugit 2021-mi Aasiap kangiani sinniisoqarfimmik pilersitsisoqassaaq. Aasiap kangiani nunatta sinniisoqarfeqalerneratigut toqqaannartumik Aasiap kangiani oqartussanik suliffeqarfinnillu oqaloqateqarsinnaalernissap periarfissaalernissaa pisariaqarluinnartutut Naalakkersuisut isigaat. Taamaattumillu nunatta Aasiamut nioqquteqartarnera annertusinissaa aallartitaqarfiup pingaarnertut isumagissavaa. Ukioq 2021 nalliuttorsiorfiusussaavoq. Hans Egede tikinneraniit ukiut 300-nngussapput, aammalu Kunngikkormiut nunatsinnut tikeraaqqaarneraniit ukiut 100-nngussallutik. Taamaammat ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata tikeraarnissaa piareersarneqarpoq. Qularutiginngilara ukioq nutaaq 2021 sorpassuartigut nunatsinnut angusaqarfiulluarumaartoq. Toqqammaviit, aningaasarsiorfissat, ilinniarfissat suliffissallu inatsisitigut ukiuni kingullerni pilersippagut. Tullinnguupporlu periarfissat atorluarnissaat. Tassani inuk nammineq atorluaanissamut akisussaassaaq. Periarfissat tamatsinnut ammapput, atorluartigit. Angusimasat aammalu ingerlavilikkat Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaani aqqutissiuissapput. Namminiilernissatsinnut nukiit tunngavissat tassaapput innuttaasut minnerunngitsumillu inuusuttortagut. Taamaattumillu pisarnittut naggasiullugu inuusuttortagut kajumissaarumavakka periarfissat isaanneqartut atorluaqqullugit. Anguniagaqaritsi, aporfeqarpat uniffigiinnarnagit ilinniarfigisigit, nukkassaatigisigit, inuiaat ikittunnguusugut isumalluutigaatsigit. Kivissiuk nunarput, siuligut qajavissuit maani nunami najugaqarnissatsinnik toqqammaviliisut uatsinnut tunniussaat nangittumik kinguaassatsinnut nunatut nammineertutut isaassinnaanngorlugu. Tamattami maani kingoqqisuusugut qajavissuit kinguaarivaatigut. Pissaanerallu taqqatsinni tillerpoq. Uagununa nunarput pisussaaffigaarput siuarsartuassallugu. Akisussaaffik tigusiuk, nunarput siuarsarsiuk. Taamatut oqarlunga Naalakkersuisut inuiaqatigiillu sinnerlugit ukiortaami ataqqinartorsuaq dronningi taassumalu ilaqutai kunngikkormiut pilluaqquakka. Aammattaaq pilluaqquakka danskit Folketingiat naalakkersuisuilu. Savalimmiormiut Lagtingiat naalakkersuisuilu. Kiisalu inuiaat danskit savalimmiormiullu tamaasa ukiortaami pilluaritsi. Guuti nunarput sernigiliuk.